Amore, c'è un problema. Tra noi due? No, tra la gente. Dio ti maledica, te do un schiafon che te pituro su pel muro, to mare putana. Che te copo, Dio cane. Ismail, marochini, Dio cane, che no capisse. Fermete, Dio cane, fermete di colpo! Dio cancaro! Fermete, Dio cane! Assassino! Scolta un fià qua, cretino. Ti che te ga telefonà ieri sera ai Merli, presto te vien catà fora parché mi, eco, go amighi su tuti i setori, Dio brigante. Ciao ragazzi, siamo a Venezia oggi. Voi siete i ganser di Venezia. Innanzitutto, Allora, ganser sarebbe il nome che hanno dato tantissimi anni fa delle persone che accostavano le barche. Proviamo a fare una immersione. Vai, vai, ciao! Dio no! Ora te spui, fai a me! Sta indrìo là! Te fe fadiga pel cazo, Dio bueo! 40 ani che dura, eh, porco Dio! Io ho la cintura Dolce Gabbana. 400 euro ho dato. Per lavorare mezzo mese, non so quanto. Io sono pazzo e ubriaco e tu sei scemo, porco Dio. Alora, par adesso par corerme indrìo ti te va indrìo, come mai sta roba? Parché vojo corer pì indrìo? Ma parché te ghe da meter le scarpe nove, Dio cane? Ma va via, via. Ma te le meti soto aqua e fa sensa, se te le ga rovinae te bato come un can. E ti la tua, coglione, vergognati, metete le man su pel culo e dopo in boca. Benedeto Gesù Cristo e tuti i discepoli, Dio boia. Ah, niente, niente. Buta tuto nel'amaro, Dio boia!